บุญ 1 ทศวรรษ 10 ปี ที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์ บ้านสบเติ๋น ตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ในวันที่ 17 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที บุญใหญ่ 10 ปี มีครั้งเดียว ท่านสามารถร่วมทำบุญและเป็นเจ้าภาพโรงทาน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาประตูชัย ชื่อบัญชี ที่พักสงฆ์ธรรมาภิวัฒน์ เลขบัญชี 536 075 5318 ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ และความผาสุกทางใจ จงได้มาบังเกิดกับท่านสาธุชนคนดี ผู้เจริญในศีล ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน พร้อมกันนี้ขอยกมือ สิบนิ้ว กราบอาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้ คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้ บำเพ็ญมาในอดีตและกำลังจะทำในเวลานี้ ตลอดถึงเสื้อวัดเสื้อวา เสื้อบ้านเสื้อเมือง พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ และครูบาเจ้า ศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้น โปรดได้ดลบันดาลหื้อท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย ทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้มีความสุขกายสุขใจ เหมือนกันทุกคนทุกท่าน และก่อนที่จะได้ดำเนินรายการต่อไปนี้ ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ไหว้พระ เพื่อหื้อเกิดความเป็นสิริมงคล ความม่วนใจสุขใจเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลาย ว่าพร้อมกันเนอ พนมมือขึ้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพะภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสะระณังคัจฉามิ ธัมมังสะระ ณังคัจฉามิ สังฆังสะระณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสะระณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสะระณังคัจฉามิ ทุ ติยัมปิ สังฆังสะระณังคัจฉามิ ตะติยัมปิ พุทธังสะระณังคัจฉามิ ตะติยัมปิ ธัมมังสะระณังคัจฉามิ ตะติยัม ปิ สังฆังสะระณังคัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญา ญะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะ รัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม มาแล้วเนอะ เสียงกลอง เสียงกลอง เสียง มองต๋ำเข้า เสียงตุ๊เจ้าเตสนาธรรม มาแถมแล้วเนอะ มาแถมแล้ว มาทุกวัน ตั้งแต่ 6 โมงถึง 7 โมง บ่มีการปิด วันพระวันศีล วันเสาร์วันอาทิตย์ ออกอากาศ ที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา FM นับว่าเป็นโชคเป็นบุญของเฮาที่ได้มีโอกาสได้ฟังธรรม เมื่อพระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะเกิดใหม่ ดาบสเข้าเยี่ยม พอ หันพระพุทธเจ้าแล้วใค่หัว ใค่หัวหมดแล้วก็ร้องไห้ พระเจ้าสุทโธทนะถามว่า ฤาษี ท่านดาบส เจื้อใดเป๋นจะอี้ พระพุทธเจ้า หรือว่าดาบสคนนั้นตอบว่า ตี้ใค่หัวเพราะดีใจ มาหันต๋นบุญเกิดขึ้นในโลก ตี้ร้องไห้เสียใจ เพราะจะบ่ได้ฟังธรรมคำสอนแล้ว จึงเสียใจร้องไห้ อันนี้เป๋นดาบสอยู่ในป่า เพราะว่าตัวเองแก่แล้ว จะบ่ได้ยินต่อไป เฮาตังหลายบ่จ๋ำเป๋นจะต้องต่อดาบสต่อพระฤาษี ถึงแม้นว่ากำสอนนี้บ่ใจ้พระพุทธเจ้าเตสน์ แต่สาวกของพระพุทธเจ้านำเอามาเตสน์ ก็นับว่าเป๋นกำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธศาสนาโดยตรง ขนาดพระฤาษีร้องไห้บ่ใค่ได้ยิน ว่าจะบ่ได้ยิน แต่ธรรมะมาถึงบ้านถึงจองเฮาแล้ว ถึงพี่ถึงน้องตังหลายเฮาแล้ว นับว่าเป๋นบุญ เป๋นวาสนา เป๋นโชคของเฮาที่บรรพบุรุษได้ยึดเอาพระพุทธศาสนาไว้ มา เป๋นสรณะ เป๋นตี้เปิ้ง เป๋นข้อปฏิบัติภายในชีวิตของเฮา หื้อมีความสุขบานหวานใจ๋ ดังตี้เฮาเกยได้ฮู้ว่า บุญบารมีตี้เฮาสร้างมามันสำเร็จเกือบกู้อย่าง แต่เพราะความบ่ปอใจ๋ของเฮามาปิดมาบังของเฮาไว้ ยังอยากจะได้ ถูกหวย อยากได้มีเงินมีทอง อยากได้ของใจ๊ อยากได้เครื่องประดับประดา อันนี้คือความบ่ปอใจ๋ของเฮานั่นเอง เฮาจึงเป๋นคนตี้อยากจะได้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็เกิดความตุ๊กใจ๋เมื่อบ่ได้สมอกสมใจ๋ พ่อแม่พี่น้องเป๋นคนมีบุญกู้คนกู้คน ได้เกิดมาร่วมพระพุทธศาสนา ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองของเฮา ตั้งแต่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ลงมาถึงบรมวงศานุวงศ์ และคณะ ผู้บริหารงานประเทศชาตินับถือพระพุทธศาสนา เฮาจึงบ่มีใผมาบังคับเฮา เฮาทำได้ต๋ามสบายใจ๋ เพียงแต่มีคนบอกหื้อฮู้ เฮาฮู้เรื่องเฮาก็มา เฮาก็ตั้งใจ๋ฟังธรรม ข่าวนี้ออกไปอยู่เรื่อยๆ ข่าว 6 โมงเมื่อเจ๊า ของสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ได้เปิดวิทยุเรื่องธรรมะวันค่ำคืนฮุ่ง เพื่อหื้อคนที่นอนบ่หลับได้ยิน คนมีเวลาว่างได้ยิน คนที่ทำการทำงานเมื่อคืนได้ยิน ท่านเหล่านั้นพอได้ยินแล้วจะฮู้ว่า อันใดเป๋นบาป เป๋นบุญ เป๋นคุณ เป๋นโต้ษ อันใดเป๋นบาปก็จะได้ละเว้น อันใดเป๋นบุญก็เร่งทำ อันใดมีคุณกับตั๋วก็ได้เร่งทำฝากฝังไว้ เป๋นลูกตี้ดี เมียตี้ดี ผัวตี้ดี หัวหน้าตี้ดี ลูกน้องตี้ดี มีหลายคนเกยโทรศัพท์ว่า โอ้ บัดเดี๋ยวนี้ครอบครัวของเปิ้นนี่มีความสุข ตั้งแต่ได้ยินธรรมะธัมโมจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา สถานีวิทยุ จุดปฏิบัติการของวัดโสภณาราม และตี้ อื่นๆ มา คนมีความเข้าใจ๋เรื่องธรรมะ เข้าวัสสาย้างเหล้า เข้าวัสสาย้างบุหรี่ สตางค์ก็ได้เก็บหอมรอมริบ บ่ต้องไปเผาเป๋นควัน บ่ต้องไปซื้อดื่ม ตั๋วดื่มยังบ่ปอ เอาหื้อคนอื่นแถมตี้อยู่ในวงเหล้าหั้น มีเต้าใดก็บ่เคินบ่ค้าง เฮาก็ได้การประหยัด แล้วสังคมก็ยอมฮับเฮาตวย คนตี้บ่กิ๋นเหล้ากิ๋นยาเพลิดเพลินเจริญหูเจริญต๋า แล้วได้นำเอาธรรมะมาเสนอตึงวันตึงวัน เกี่ยวกับจริยธรรม และคุณธรรม ของป้อเฮือนแม่เฮือน ตี้จะอยู่ตวยกั๋นแล้วมีความสุขบานหวานใจ๋ ดังตี้ได้เสนอไปแล้วว่า ลูกบ่าวก็ดี ลูกสาวก็ดี จะไปอยู่บ้านเปิ้น ลูกบ่าวจะไปอยู่บ้านเมีย ลูกสาวจะไปอยู่บ้านป้อ เมีย แม่ ป้อผัวแม่ผัว ปกติธรรมดาแล้ว ป้อก็ดี แม่ก็ดี เปิ้นจะสั่งจะสอนลูกไว้ก่อน เหมือนกับนักมวย ก่อนจะขึ้นชก พี่เลี้ยงจะต้องดูแล คอยสั่งสอน เพื่อจะหื้อนักมวยได้ชนะ มันบุกเข้ามา เฮาก็พยายามถอยอย่างชั้นเชิง ถ้ามันเปิดหน้าเปิดต๋า เปิดขี้ข้าง เปิดขี้ปุ่มหื้อ ก็ชกทันที โปรโมเตอร์ โค้ชจะได้สอนไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่าง ก๋านตี้เฮาไปครองชีวิตเป๋นผัวเป๋นเมียกั๋นนั้น โค้ช หรือว่าโปรโมเตอร์ พี่เลี้ยงจะต้องสอนไว้ก่อน นั้นคือป้อคือแม่เป๋นผู้สอนลูกบ่าวลูกสาวของตัวเอง ตี้ได้เสนอไปแล้ว แต่มีใจ๋ความดังตี้ตุ๊ลุงจะลืมหื้อฟังว่า ข้อตี้หนึ่ง ไฟในอย่าไปนำออก อย่าไปนำคุณงามความดี ข้อคุณ ความบ่ดีของในบ้านป้อผัวแม่ผัว ป้อเมียแม่เมียออกไปอู้เปิ้น ต๋ามนอกบ้านนอกจอง สอง อย่านำเอากำกะลิงหานอกบ้านเข้า มาแฉ เข้ามาอู้ในบ้าน เรียกว่าไฟนอก อย่าไปนำเข้า ได้อธิบายไปแล้ว แจ่มแจ้งไปแล้ว สาม รู้จักตอบแทนแก่ผู้ที่เคยให้ หรือรู้จักให้ ตอบแทนบุญคุณของ พี่น้องทั้งผัวทั้งเมีย หมู่นี้เป็นต้น สี่ อย่าให้แก่คนที่ ผู้ไม่ควรให้ เช่น คนเกียจขี้คร้าน อย่าไปหื้อเขา มันจะเกยตั๋ว ตี๋นดีมือดีอยู่ มาขอกิ๋น อันนี้ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า รู้จักช่วยเหลือ ทั้งฝ่ายป้อผัวแม่ผัว ฝ่ายสามี อันนี้ก็ได้อธิบายไปแล้ว ช่วยเหลือเผื่อฝ่าย เปิ้นมีก๋านมีงานหยัง นึ่งข้าวเป่าไฟ ก๋านบ้านก๋านจอง รับเป๋นภาระเปิ้น เลี้ยงหมูก็เลี้ยงหมูหื้อเปิ้น เปิ้นเลี้ยงสิงสารสัตว์ในบ้านก็เลี้ยงช่วยเปิ้น ด้วยว่าช่วยเหลือทั้งฝ่ายเปิ้น ตึงเฮา ตึงของเปิ้นของเฮา บ่ฮักบ้านฮักตั๋วเฮาลำไป อันนี้ว่าบ่นั่งเฉย อันนี้เรียกว่ารู้จักช่วยเหลือทั้งฝ่ายผัวฝ่ายเมีย ข้อที่หกว่า บ่นั่งเฉยในเมื่อป้อผัวแม่ผัว หรือป้อเมียแม่เมียเยียะก๋าน หรือผัวก็ดี เมียก็ดี เยียะก๋าน เข้า ไปช่วยทันที ช่วยเหลือทันที บ่นิ่งเฉย บ่นั่งกิ๋น บ่นั่งผ่อ เปิ้นเยียะอันใดก็ช่วยเปิ้นอันนั้น เป๋นบ่าเป๋นแฮง ได้อธิบายไปแล้วเมื่อตะวา ข้อที่เจ็ดนี่ เปิ้นบอกว่า ไม่บริโภค ก่อนป้อผัวแม่ผัว ก่อนป้อเมียแม่เมีย หรือก่อนผัว หรือก่อน อันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ่กิ๋นข้าวก่อนผัว ถ้าผัวมาเมื่อใดก็ค่อยกิ๋นเมื่ออั้น บ่กิ๋นของใผของมัน อันนี้เมื่อนางวิสาขา จะได้ไปแต่งงานนี่ ป้อแม่เปิ้นได้สอนว่าจะอี้ บ่กิ๋นก่อนเปิ้น ก่อนป้อผัวแม่ผัว ก่อนป้อเมียแม่เมีย บ่กิ๋นก่อนผัว บ่กิ๋นก่อนเมีย เวลากิ๋นนั้นหื้อมีความสุข ถ้าเฮาลักกิ๋น ก่อนซ่อนกิ๋นลูนนี่ มันส่อว่านิสัยนี่บ่ดีเต้าใด มีอันใดก็สู้จู้กั๋นกิ๋นจ๋นบ่หมดบ่เสี้ยง บ่มีก็หามาทำใหม่ ตึงของเปิ้น ตึงของตั๋ว บางทีนี่ ถ้าเฮา ไปกิ๋นก่อนเปิ้น มันจะย้ามตั๋ว เมียกิ๋น กิ๋นเสร็จแล้วก็กิ๋น กิ๋นแล้วก็ไปก๋านไปงาน บ่าเดี่ยวนี้บ้านเมืองมันเจริญขึ้นมา ถ้าไปกิ๋นก่อนป้อผัวแม่ผัว ก่อนป้อเมียแม่เมีย จะบ่ตัน จะบ่ตันเยียะก๋าน ก็ต้องแบ่งไว้เป๋นสัดเป๋นส่วน บ่ใจ้ว่าเป๋นขี้ซากลาวละว่ากั๋นโตกหั้น หื้อป้อเมียแม่เมีย ป้อผัวมาแม่ผัวมากิ๋น หาทางหลีกเลี่ยง แล้วก็อู้หื้อเปิ้นเข้าใจ๋อะ ผมก็ดี น้องก็ดี จ๋ำเป๋นจะต้องกิ๋นก่อนเน่อ ขอป้อแม่ได้ฮู้โตย อันนี้เฮาจะปลอดภัยกับเฮา ถ้ากิ๋นแล้วละขันโตกไว้นั้น มันบ่ค่อยดีละ อันนี้เปิ้นว่าจะไปกิ๋น ลักกิ๋นก่อนซ่อนกิ๋นลูน กิ๋นส่องหน้าส่องต๋ากั๋น ถ้ามันจ๋ำเป๋น เฮาก็มีทางหลีกเลี่ยงได้ บ่กิ๋นลัก บ่กิ๋นซ่อน บ่กิ๋น อันนี้เป๋นข้อ 7 ไม่บริโภคก่อนป้อผัวแม่ผัว คนอันนี้มันจะต้องฮู้เองอะ ถ้าฮู้เองบ่ได้ก็ต้องป้อแม่ได้สอนไว้ มีหลายหลายละผิดหัวกั๋น บ่ถูกบ่ลงกั๋น ก็เพราะเหตุว่าป้อแม่บ่หื้อข้อมูล บ่หื้อความฮู้กับลูกกับเต้าเหียก่อน แล้วส่งไปอยู่กับเปิ้น เปิ้นจะเจยกั๋น บ่ว่าจะเป๋นอันใด จะเป๋นตุ๊เจ้า เป๋นพระนายก็ดี เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ก็ดี ถ้าลูกน้องกิ๋นเหียก่อน แล้วครูบาอาจ๋ารย์กิ๋นเมื่อลูน ป้อก๊านายขาย บ้านเมืองบ่าเดี่ยวมันเป๋นไปอย่างนั้นแล้ว กิ๋นกั๋นเหียก่อน แล้วคนตี้ตุ๊กข์ก็ตุ๊กข์ แต๊ๆ ทุกว่า บางทีไปได้ก๋านได้งานอย่างหลังมา ไปฮับเหมาสัก 200,000 เออ เอามากิ๋นบ่าได้เหียก่อน เป๋นแสนปู้น แล้วเอาเงิน เหลือเงินแสนเดียว เอาหื้อคนอื่นทำ ทำไปแล้วก็ขาดทุน หมอเนี่ยยังต๋ายได้กิ๋นน้อยเดียว หมอตี้ใจ๊มันสมองก็เอาไปกิ๋นเหียก่อน หมู่นี้เป๋นต้น คนเฮาอยู่กับกั๋นต้องบ่หื้อบัวจ๊ำน้ำขุ่น บ่ว่าจะเป๋นกำไฮใจ๊ลาภอะหยัง เงินทองอะหยังก็ดี ฮู้มาเมื่อลูนแล้วเขาบ่ใค่ศรัทธา บ่เลื่อมใส ป้อก๊านายขายก็เช่นเดียวกั๋น ไปขายแปงล้ำไป อุ่นใจ๋จะได้ครั้งเดียว วิธีอยู่กับกั๋นมีความสุขบานหวานใจ๋ บัวบ่จ๊ำน้ำบ่ขุ่น ต้องใจ๊วิธีอะ อย่างแยบยล อย่างแนบเนียน ตุ๊ลุงจะเล่า เรื่องตี้ผ่านมา มีเรื่องนึ่ง มีครอบครัวอยู่ครอบครัวนึ่ง อยู่กับกั๋นมีความสุขบานหวานใจ๋ ต๋อนหลังนี้ป้อจายนี่ไปคบกับปี้น้องจาวเขา ในสมัยเมินแล้ว บ่ใจ้สมัยบ่าเดี่ยว จาวเขาบ่าเดี่ยวนี้พัฒนาเจริญรุ่งเรืองแล้ว จบปริญญากั๋นเป๋นเจ้าเป๋นนายไปแล้ว ในสมัยก่อนเป๋นเผ่าใดเฮาก็บ่ว่า เผื่อไปจับใส่เผ่าเปิ้น เปิ้นจะโขด เวลาลุกดอยมา มันจะต้องมานอนแฮมแก๋มมื้อ บ่มีรถอย่างบ่าเดี่ยว ปากั๋นมาเป๋นหมู่เป๋นหมู่ มากิ๋นมานอนบ้าน แล้วเมียเปิ้นนี่บ่ใค่สบายใจ๋ อึดอัดใจ๋ เพราะว่าตังบนดอยนี่เปิ้นดังหลัว ดังไฟนี่เอาหลัวเอาฟืนดัง แต่ในบ้านของเฮานี่พัฒนาแล้ว ใจ๊ถ่าน เวลาจะนึ่งข้าวเป่าไฟกั๋นนี่ใจ๊ถ่าน หลัวบ่มี คนดอยเปิ้นบ่ใจ๊ เปิ้นใจ๊ไฟมันเป๋นเปลว ถ่านนี่มันบ่เป๋นเปลว ก็เอาป้องเป่าไฟไปเป่าตี้อังโล่ เอาวีเข้าวี จ๋นขี้เต้าเต๋มเตาไฟ ปิ๋ววุ่นวุ่นวุ่น เมียเปิ้นก็รำคาญรำคาญ จะว่าก็เสียน้ำใจ๋ผัว ก็หาวิธีอะ จ๋นมาตี้ใดก็กุ้มใจ๋ตี้นั้น จะว่าหื้อไปก็ผัวเปิ้นชอบ คนห้วยคนดอยเพราะสงเคราะห์ช่วยเหลือ บ่ต้องไปเจ้าตี้อื่น มาอยู่บ้านเนี่ย ทำอาหารก๋านกิ๋นตี้บ้านนี่ กิ๋นคนเดียว ไปคนเดียวมัน เออ วันนึ่ง พี่น้องตังบนดอยลงมาละ แล้วบ่ปะผัว บ่ปะสามี เลยถามว่า สหายเฮาไปตี้ไหนอะ เมียก็ได้ท่าละ หาวิธีบ่หื้อบัวจ๊ำน้ำขุ่น โอ้ พี่น้องเหย สหายสูเนี่ย บ่าเดี่ยวนี้บ่ได้ความแล้ว มันบ่ได้ความมาเนี่ย จะใดอะ มันแบกสากมองไล่บุบคนนะ ข้านี่จะ บ่จะไปฮู้ไปมอบไปตี้ไหน บอกว่าลูกล่ำเมีย ว่าเมียมันไล่บุบหมดอะ โอ้ คนดอยก็สงสัยละ มันเป๋นบ้าก้าหา เออ ถ้าจะเป๋นบ้านะ ต๋อนอย่างเฮามานอนนี่มันจะบุบก้าหา โอ้ บ่แน่เนอะ อาจจะบุบก็ได้ โอ้ ก็ดีอินดู มาก็บ่ปะเปิ้น เปิ้นก็ซ้ำว่าต๋ำสากมองไล่บุบคน บุบคนดอยก็กั๋วต๋ายแหละ กั๋วเจ้าของบ้านมาบุบหัว มันตึงเอาอะ ไปไหนไปตะเบาหอบเดียว แบกสากมองไล่บุบคน ปากั๋นกั๋วเลยบ่านอนซะกำอะ กั๋วโดนบุบ ล่นขึ้นดอย ไปทันสักชั่วโมง 2 ชั่วโมง ผัวเปิ้นปิ๊กขึ้นมา มาถามเมียว่า ตะกี้นะ ถ้าได้ยินหมาเห่าคุณคุณควร หมู่บนดอยมาก่ะ เออ มาลูก แล้วมีไหนอ่ะ ขึ้นดอยปุ๊บละ โอ้ เขาฟังเมืองนี่หยัง โอ้ เรื่องมันจะอี้ มาถามซื้อสากมองของสูเนี่ย กระเดื่องนะ กระเดื่องที่ตำข้าวนะ แกนกระเดื่องเนี่ย สากมองเนี่ย มันจะถามซื้อ 100 ข้าบ่ขายสักกำ กลัวสูมาเดือด โอ้ สูเสียดายเงี้ย ไม้มีเปอะเลอะเปอะเต๋อ แปลงเมื่อใดก็ได้ สากมองอัน 100 ก่อน มันไปทางใดก็ไปทางเก่ามันกูเตื้อนะจ๊ะ ป้อจายก็เสียดายเงิน 100 แบกสากมอง ไล่ตวยก้นหมู่ดอยปุ้น ขึ้นอยู่บนดอยปุ้น กระมิมกระหม่อมแล้ว ป้อจายคนนั้นก็เอิ้นนะ สหาย สหาย หยุดก่อน อันสากมองเนี่ย คันจะขายนะ 100 นะ หมู่นั้นก็หันแบกสากมองตวยก้นมา ก็นึกว่ามันจะไล่บุบ ล่นขึ้นดอยอะ เอาละ 100 เดียวนะ ล่นขึ้นไปติ๊กๆ อะ พออิด พอหิว พอค่ำ พอตะวันตก บ่ตันหมู่ดอยสักกำ ก็ขึ้นไปเหียก่อน แล้วก็ได้แบกสากมองปิ๊กมา บ่ได้ขายสักกำ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หมู่ชาวดอย พี่น้องบนดอยบ่มาแถมซ้ำ กลัวโดนสากมอง อันเนี้ย พ่อออกแม่ออก บัวไม่ช้ำ น้ำไม่ขุ่น เฮาอยู่ตวยกั๋นนี่จะไปหื้อบัวช้ำน้ำขุ่น จะไปกิ๋นก่อนป้อผัวแม่ผัว ถ้าจะกิ๋นก็ขออนุญาต แบ่งไว้เหียปิ้ง อันนี้เป๋นข้อตี้ 7 เปิ้นว่าไม่บริโภคก่อนป้อผัวแม่ผัว ป้อเมียแม่เมีย หรือกิ๋นก่อนผัวกิ๋นก่อนเมีย หื้อกิ๋นตวยกั๋นแล้วอู้กั๋น กำบ่ดีบ่ดัก อย่าไปเอามาอู้ในขันโตกขันข้าว กำในจะไปนำออก กำนอกจะไปนำเข้า กิ๋นก็อู้กั๋นดีๆ เวลากิ๋นข้าวนั้นมันมีความสุข ต่างคนต่างกิ๋น ก้มหน้าก้มต๋ากิ๋นก็บ่ม่วน กิ๋นตวยกั๋นพ่อง อู้ตวยกั๋นพ่อง อันนี้แก๋งหยัง อันนั้นแก๋งหยัง เผ็ดกาเก็มกาหยังหมู่นี้ อู้กั๋นโล่งส่งกั๋นปอ อย่าไปเอากำตี้มันโศกมันเศร้ามาอู้กำขันโตกขันข้าว อย่าไปเอากำตี้บ่ดัก เปิ้นผิดกั๋นเถียงกั๋น เปิ้นฆ่าเปิ้นฟันเปิ้นแตงกั๋น มาอู้ขันโตกขันข้าว มันเป๋นกำตี้โศกเศร้าเสียใจ๋ กำตี้มันฮึกเหิม กิ๋นข้าวเข้าไปแล้ว มันจะเป๋นพิษเป๋นภัยอย่างใดอย่างนึ่ง กิ๋นข้าวก็บ่ลำแล้ว อันนี้เป๋นกำนำมาเสนอหื้อปี้น้องท้องหิ่งตังหลายได้ฟัง ในอานิสงส์แห่งก๋านแสดงธรรมเปิ้นว่า ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง เปิ้นว่าอย่างนั้น คุณสมบัติของพระนักเทศน์นะ ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สิ่งใดได้เคยฟังแล้วแต่ไม่เข้าใจชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด มันมีหลายองค์ บางองค์กำอู้จัดดี เสียงก็ม่วน ตุ๊เจ้าตี้เตศน์ ข้อเสนอมาจัดดีเปื้อหื้อคนฟัง ให้อู้โวยไปหน้อย อู้เร็วไปหน้อย ก็เลยบ่ใค่ฮู้เรื่องไปเนี่ย อู้จ๊าๆ ชัดถ้อยชัดกำดี ตุ๊ลุงเนี่ยมันเป๋นคนเมืองเหนือกระแบะกระแบนกระแต๊ บ่ใจ้ว่าของใครอย่างเปิ้น อันนั้นใคร นายแก้ว นายแก้วไง เนี่ย ยังบ่ปอนายแก้วไง อันนี้เปิ้นฮ้องกั๋นว่ามันเป๋นไทยเกิ่งเมืองเกิ่ง ไผก็ไผเหียแต๊ๆ เมืองโน้นเมืองนี้ บ่ใจ้ เปิ้นว่าเมืองหั้นเมืองนี้ พญาปัญญา บ่ว่าเป๋นพญาปัญญา บ่ว่าพญาปัญญา พระ พุทธเจ้า คนบ่าเดี่ยวนี่ว่าพระพุทธเจ้า ความจริงมันก็ถูก แต่ว่าคำว่าเจ้านี่บ่ใจ้เจ้า บ่าเดี่ยวเปิ้นฮ้องว่าเจ้า คนแต่ก่อนเปิ้นฮ้องว่าเจ้า พระพุทธเจ้า หมู่นี้เป๋นต้น มีแถมหลายกำตี้คนบัดเดี่ยวนี้ อู้เมืองบ่ชัด อย่างตี้ตุ๊ลุงว่า คนตะก่อนนี้ ฉ ฉิ่งบ่มี ช ช้างบ่มี ตัว ส หมด ส หมด ไอ้โชติก็เป็นไอ้โสดนะ เฉยๆ ก็เป็นเฉยๆ นะ บางกำ กำตี้ ควรจะดีว่า อย่างว่าสันดอยเนี่ย ก็ฮ้องว่าฉันดอย มาโดยไผมากับบ่ฉัน บ่ชม อี้ไปเหียก็มี บัดเดี่ยวนี้ยาก อย่างตุ๊ลุงเล่าหื้อฟัง ครูบาเปิ้นบ่มี ฉ ฉิ่ง ช ช้าง เปิ้นหื้อไปสอบอุปัชฌาย์ กรรมการเปิ้นบอกว่า ลองว่า อุปัชฌาโย เม ภันเต โหหิ เปิ้นก็บอก อุปัสสาโย เม ภันเต โหหิ บ่ใจ้นะ ไม่ใช่นะ ครูบา อุปัชฌาโย อุปัสสาโย อุปัชฌาโย อุปัสสาโย เลยสอบตกบ่ได้สักกำ ปิ๊กมาเปียบ้านเดือด เขาจะสร้างมาหาหยัง หาหยัง ครูบา ก็ซอซิงกับซอซ้างเนี่ย สอบตกไปเหีย หมู่นี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเฮาจะเสนออะหยังหื้อเปิ้นได้ ฟัง หื้อเปิ้นได้เข้าใจ๋ ต้องชัดถ้อยชัดคำ เล่าจ๊าๆ บ่ถ้าเล่าเร็ว บ่ถ้าเล่าโวย บัดเดี่ยว ตะกอนนี้เปิ้นว่าโวย ไปผ่อคนเมืองบัดเดี่ยวนี้เป็นเร็วไปเหียหมด บ่โวยละ หมู่นี้เป็นต้น ป้อออกแม่ออก พี่น้องตังหลายเหย ลุกเน่อ ไผยังบ่ลุก ลุกเน่อ พัฒนาวัตถุเจริญปานใดก็จ้าง ถ้าคนบ่มีศีลมีธรรมนี่ จะอยู่บ่ม่วน มันลุเวย หลางเวย อันนี้พัฒนาบุคคลโตย น่าจมจื้น น่าเอาเป๋นตัวอย่างขององค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆ ได้จ้วยเหลือตึงตุ๊เจ้าตึงพระนายมีก๋ำลังใจ๋ ถ้าอย่างอี้นี่บ้านเมืองของเฮานี่เจริญแน่ ถึงบ่เจริญด้านวัตถุก็ต๋ามเต๊อะ จิตใจ๋เจริญแน่นอน บัดเดี่ยวนี้มันเจริญขึ้นมานักแก่ละ ไปผ่อทีวี คนตี้ไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน ไปเยี่ยมไปใจ๋เปิ้น แออัดยัดเยียดกั๋นอยู่ โดยบ่มีไผนัดไผหมาย บ่มีไผเจิญไผจวน คนฮักพระเจ้าแผ่นดิน ฮักแต๊ฮักว่า นุ่งเหลืองกั๋น ไปตางใดก็เหลืองฮะเหลืองห้าม มีน้ำจิตน้ำใจ๋อันประเสริฐเป๋นอย่างยิ่ง บัดเดี่ยวนี้มัน 6 โมงป๋ายแล้วเน่อ เกิ่งป๋ายขึ้นมาจะนักละ ไผยังบ่ลุก ลุกเหียเน่อ ลุกเจ้าๆ แล้วตุ๊ลุงขอ ขอบคุณแม่ออกที่อยู่บ้านโชตนา มาทำบุญไถ่ถอนชีวิตสัตว์ แล้วก็ทำบุญลงศพ แล้วจะมาผ่อตุ๊ลุง เพราะได้ยินวิทยุแล้วบ่หันตั๋ว บ่ได้หันสักกำ เพราะว่ามีธุระตังนอก ออกไปทิศตังนอก แม่ออกตี้ว่านี้คือคุณยายวันดี อุดมชัย หมู่บ้านโชตนา เอาเงินฝากตุ๊เจ้าไว้ 100 บาท เอาหื้อตุ๊ลุงเป๋นก้ายุกก้ายา ขอบุญปกปักฮักษาเน่อ แม่ยายเน่อ อยู่ดีมีสุข แล้วไผต่างๆ ตี้เอาเงินบริจาคก้า ค่าดนตรีพื้นเมือง ตุ๊ลุงก็ได้ฮับไปแล้ว ขอขอบคุณมาตี้นี้โตย ฮัลโหล ครับ บัดเดี่ยวนี้คนเฮาเป๋นหยังก่อ เป๋นเจื้อใดก่อ เออ แม่นเนาะ โอ้ เสียดายแต๊ แม่อุ๊ยก็ลวด แม่อุ๊ยก็ลวดอู้ไทยโตยหลานไปเหียละ แล้วก็สังเกตว่า ข้าไปอ่ะ เออ โอ้ เสียดายเนาะ เออ พ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยก็ฮ้องเป็นยายจ้ะ เป็นปู่เป็นตาไปเหียละ โอ้ เสียดาย เออ เขาว่านะ ตอนหน้าเขาได้เป็นใหญ่เป็นโต นะว่าคนเชียงใหม่ ถ้าเกิดเป็นเมืองใด เออ โอ้ มีนักเนี่ย อู้เมืองบ่ได้นะ สอนละอ่อน เออ คนที่ภาษาไทยนี่ก็ได้งาน เออ ได้นะ เออ ต้องไปสอนก่อน เออ แต่บางคนก็ลูกอู้ไทยเลย เขาอู้ไทยตัวละอ่อน อ๋อ ตึกให้อู้เมือง ตึกก็แนะนำไปทางไทยวะ แต่เตื้อแม่อุ๊ยนะ ยายนี่ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อู้ไทยก็ไม่ได้ถูก ยินดีเนอะ โอ้โห คนเฮาอยู่ร่วมกัน อู้กันด้งส่งกันปอ เป็นคนจะเอี้ยะ ตุ๊ลุงยินดี ยินบานตัวเฮาเสนอแนะให้กันนะ เฮ้ย กลัวมันอย่างกำไทยนะ โอ้ อู้ง่ายนี่จะตาย แต่ว่าของมันชัดถ้อยชัดคำกันอันน่ะ ของอู้กำเมืองโตยกันเนี่ย มันม่วนนะ สืบไปหลายสิบปี ฮัลโหล เจริญพร โอ้ ปัญหาแหละ เออ เป็นพระเจ้า เออ เออ ตุ๊ลุงก็อย่างเงี้ย อย่างนั้นเนาะ พนมมือขึ้นแล้วก็ลวดเกณฑ์น่ะ มันกราบสามเตื้อนี่มันค่อยจ้าไปหน่อยเฮ้ย แต่เกณฑ์พระเจ้าก็อย่างเดียวกันนะ พนมมือแล้วก็ลวดเกณฑ์เนี่ย แล้วก็พนมมือ มันโวยแถมหน่อย ถ้าแต่งให้ดีแท้ๆ ในของเฮาจึงได้ตกแต่งดาตานแล้วก็ไหว้กราบสามเตื้อก็ดี สามเตื้อนี่มันเต็มใจ อย่างเฮากินข้าวกำเดียวนะมันบ่ค่อยอิ่มเนาะ ถ้าสามกำนี่ก็ตุ้นท้องไปละ เออ บ่เหมือนกันก็เป็นหยังเรื่องนี้นะ บ่ผิดบ่ถูก เออ ได้ยินกะ เออ ใส่เตียนน่ะ ส่วนมากจะใส่สองเล่มนะ เตียนเล่มเดียว เอา ตึงมงคล ตึงเอาว่ามงคลน่ะ ตี้ใส่สวยนะ เออ บ่เป็นหยัง ใส่กี่เล่มก็ได้ บ่เป็นหยัง เออ บ่จำกัดเฮา สุดแล้วแต่ความคิดหันของใผของมัน อันนี้มันบ่ผิดบ่ถูกหยังสักอย่างอะ แต่ว่ามันประเพณีของเฮานะ เปิ้นตึงมีข้าวตอกดอกไม้ไปโตยอะ ไปตานสังฆทานก็ใค่หื้อมีดอกไปโตยอะ ดอกบัวกา ดอกหยังกา ดอกต๋ามบ้านต๋ามจอง เออ มันดอกกุศล ดอกอะหยังใส่ไปเต๊อะ พระเจ้าเปิ้นตึงว่า น้อมนำมายังตุปปะบุปผามาลาดวงดอก ข้าวตอกดอกไม้อะ ถ้ามันบ่มีข้าวตอกดอกไม้ มันบ่จ้างว่าจะใดอะ เจริญพรเนอะ ดีอกดีใจ ถามอย่างเงี้ย ถามสร้างสรรค์นะ ถามสร้างสรรค์ ให้คนตี้บ่ฮู้ได้ฮู้โตย ฮัลโหล ถามปัญหา ถาม บางคนต้องการสังฆทาน ตานขันข้าว ตอนที่พระเจ้าว่ายถา พอดีก็หยาดน้ำ ตอนสัพพี พอดีหยาดน้ำ อย่างไหนถูก มันก็ตามมันสั่งทุกวัน อันยถานั้นถูก ยถาวริวหานั่นนะ ยถานะ พอพระเจ้าตั้งยถาก็หยาดน้ำ ถูก บางคนเปิ้นก็หยุดไว้แถม ถ้าตานหื้อไผ ก็หยาดน้ำตอนนั้นแถม ตอนต้นเนี่ย ยถาวริวหานี่ หยาดหื้อตัวเก่า แม่ธรณีเจ้าตี้เป็นสักขีพยานในการทำบุญ แล้วตอนที่เปิ้นอุทิศไปหาคนต๋ายนะ ก็หยาดไปหื้อคนต๋ายแถมกำ มันจะได้แน่นอกแน่นใจ เรื่องอย่างนี้มันเกี่ยวกับจิตกับใจ บุญ ถ้าเฮาเยียะหยังมันเต็มใจแล้ว มัน บุญเกิดขึ้นเต็มตี้เต็มตาง การตี้พระเจ้าปั๋นปอนน่ะ มันเต็มใจ ได้บุญเต็มตี้ อะโหล ครับ ครับ ยินดีครับ วันเทโวโลหณะ เป๋นวันตี้พระพุทธเจ้าได้ไปโปรดพระมารดา แสดงธรรมหื้อแก่พระมารดา แล้ววันออกพรรษานั้นชื่อว่าวันเทโวโลหณะ วันตี้พระพุทธเจ้าเปิดโลก เสด็จลงมาจากสวรรค์ แล้วลงมา พุทธบริษัทตังหลายหันว่าพระพุทธเจ้ามา ปากั๋นทำบุญตักบาตร วันออกพรรษา วันเทโวโลหณะ ขอลวดตอบเอี้ยะ หื้อคนอื่นตอบมันจ้า เพราะคนฟังมีนักมีหนา วันตี้ 12 เดือนสิงหาคมเป๋นวันแม่เน่อ ตี้วัดโสภณารามนี้มีพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา มาขอใจ๊สถานตี้วัดโส ภณารามเป๋นตี้ฟังเตศน์ วันเสาร์ เสาร์ตี้สองของเดือน ทุกเดือน บ่ว่ากลางพรรษา บ่ว่าหน้าแล้ง แล้วจะได้นิมนต์ตุ๊เจ้าตี้เตศน์เก่งๆ มาเตศน์หื้อป้อออกแม่ออกฟัง แล้วตังอำเภอแม่ริมได้จ้วยเหลือกั๋น นั้นก็คือขอเจิญจวนพุทธบริษัท ว่าแม่ดีเด่น มาฮับรางวัล เฮาจะยกย่อง บ่าเดี่ยวนี้ได้เจิญไปแล้ว ตึงหมดกั๋นมี 90 กว่าหมู่บ้าน จะเจิญแม่ดีเด่นตี้เลี้ยงลูกดี แล้วก็จ้วยปี้น้องสิทธิ์สาวจาวบ้าน บ่มีประวัติร้ายแรง บ่าเล่นก๋านพนัน บ่ากิ๋นเหล้าเมายา เป๋นแม่ตี้ดีอะ อย่างตี้อาจ๋ารย์ประดิษฐ์ได้เล่าหื้อฟังเมื่อตะวานะ แม่ตี้ดีเนี่ยประกอบด้วยเฮือนสามน้ำสี่ เฮือนสามนั้น โบราณเปิ้นว่าอย่างนั้น เฮือนสามมีอย่างพ่อง นึ่ง เฮือนอยู่ สอง เฮือนเตาไฟ สาม เฮือนผม แม่ญิงคนใดมีพร้อมอย่างอี้แล้วชื่อว่าแม่ญิงดีละ เฮือนตี้เฮาอยู่ก็สะอาดสะอ้าน ปัด กวาดหม้อน้ำอะหยังย้อยเป๋นตี้เป๋นตาง บ่าเหียหายยายหยาด ผ่อแล้วมันม่วนหูม่วนต๋า แม่บ้านจะต้องปฏิบัติปัดโป๋ผ้าของผัวไว้ตี้ ผ้าของเมียไว้ตี้ ต๋ามก๋าล่างก๋างข่วงก็สะอาดสะอ้าน มีปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ อันนี้ฮ้องว่าเฮือนอยู่ เฮือนเตาไฟก็เรียบร้อยหมด มีกู้อย่างหม้อไหตะไหลปาก บ่ต้องไปกู้ไปยืมของใผ ข้าววิดแลงแก๋งวิดหม้อ บ่ต้องไปยืมของใผ สะอาดสะอ้าน บ่าแจ้ถ้วยบ่าละไว้ เมื่อใดก็บ่าล้างสักเตื้อ บ่าแจ้ผ้าละไว้ เมื่อใดก็บ่าซักสักเตื้อ อันนี้เรียกว่าเฮือนเตาไฟ เฮือนผม สระผม สะอาดสะอ้าน หวีผม หื้อมันเหมาะกับใบหน้าใบต๋า บ่าใจ้ตัดอย่างป้อจาย เฮือนผมงามนี่ ไปผ่อเจ้าผ่อนายเปิ้น ปายมันงอน นั่นเรียกว่าเฮือนผม บ่มีกลิ่นเหม็น เฮือนอยู่ เฮือนไฟ เฮือนผม น้ำสี่นี่คือน้ำกิ๋น น้ำใจ๊ น้ำใจ๋ น้ำก๋าน ตึงสี่อย่างนี้ครบบริบูรณ์หมด ขอเจิญจวนเน่อ ป้อออกแม่ออกโยมตังหลาย วันใดวันพระวันศีล อาหารก๋านกิ๋น ไปใส่บาตรญาติปก แต่ว่าไปนั่งอู้กับตุ๊เจ้า โอ้ ตุ๊ลุง บ่าเดี่ยวนี้ คนเข้าวัดเข้าวากั๋นนักเน่อ ตานขันข้าวขันน้ำกั๋น เป๋นตี้น่าจื้นอกจื้นใจ๋ ตุ๊เจ้าแต่ละตำบลแต่ละอำเภอนี่ก็จัดกัน จัดกันไปฟังเทศน์เป็นหมู่เป็นหมู่ ตึงตำบลนะไปรวมตี้เดียวกัน อันใดบ่มีตี้มันดีๆ อันใดมันบ่มี เฮาเซาะหาเข้าใส่กัน พร้อมหน้าพร้อมตากัน ในวิหารก็ได้ ในศาลาก็ได้ สุดแล้วแต่ตี้เฮา จะทำกัน วันนี้นี่ ป้อออกแม่ออกหายไปไหนหมดเนาะ เมาฟังตุ๊ลุงอู้กะว่าจะใดบ่ฮู้ มันใคร่ขยาดขยาด คนตี้อู้เหมือนก็โดนแซว การตอบปัญหาก็โดนแซวกันบ่เบอะบ่เบอะ ตุ๊ลุงจะได้นำมาเสนอเอียดตึงวัน ตึงวัน ตึงวัน ใผบ่เข้าใจ๋หยังโทรมาเนอะ 053-121-058 ฮัลโหล สามเตื้อแล้วเนอะ ตั้งโต๊ะบูชาเนี่ยควรจะตั้งทางซ้ายทางขวาครับ ขอหลวงพ่อช่วยอธิบายครับ โอ้ ถ้าอันนี้ส่วนมากเปิ้นจะเยียะในสถานที่ต่างๆ ตั้งตังใดก็ได้ตี้มันสะดวกนะ ซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้ ในวัดในวิหารก็ตั้งได้ สุดแล้วแต่ความสะดวก บ่มีผิด บ่มีถูก ฮัลโหล เออ ฮะ โอ้ ยังฟังอยู่ โอ้ ต้งหัวจ๊าง ละปูนน่ะ ละปูนน่ะ โอ้ ดีแต๊ๆ เนอะ เปิ้นฟังกั๋นหลายก็หา นักเรียนก็ฟังแหละ โอ้ ดีแต๊ๆ เนอะ เจ้า บุญฮักษาเนอะ เฮามันบ่มีเงื่อนมีงำหยัง โอ้ มาทีละ ฮัลโหล เออ ปู๋จา ปู๋จา ถ้าลดเคราะห์นี่เปิ้นปู๋จาเมื่อคืน ถ้าสืบชะตานี่ คนเฒ่าคนแก่เปิ้นว่า เวลาตะวันขึ้นน่ะ ชะตาจะขึ้นโดยตะวัน ไฟนี่มันกำจัดความมืดอะ เอาเมื่อค่ำก็ดี ได้ตึงหมดอะ ปู๋จาตวยกันนั่นน่ะ วันเดือนปีเกิด ปู๋จาสืบชะตาเล่ม ลดเคราะห์เล่มเนาะ แล้วก็อะหยังก็ ปู๋จาฮับโจคนี่เนาะ ปู๋จาฮับโจคแถมเล่ม สามเล่ม เอาไว้มื้อแลงนะ เอาสบายว่า เอาสบายว่า กินข้าวกินน้ำ อาบน้ำอาบผ้า กินข้าวกินน้ำแล้วก่อน จุดอะกันเนาะ จุด เอาอธิษฐานนี่ เอากำเมืองเฮานี่ก็ได้ ตี้เฮาจะอธิษฐานนะ ขอเคราะห์ภัย เคราะห์โรคเคราะห์ภัย หายไปเหียเน้อ เอากำเมืองเฮาเนี่ย บ่ต้องเอากำบาลี มันง่ายดี แล้วก็กำหมู่นี้มันตึงบ้านไผบ้านมันโน่นเนาะ เออ บ่ได้ โอ้ ดีแท้ โอ้ ตุ๊ดงมีกำลังใจ๋ยอดนักโล สืบชะตา ฟังของเปิ้นน่ะเนาะ โอ้ ยินดีเนอะโยมเนอะ บุญฮักษา ครับ อายุมั่นยืนยาว ฮิมาก้าขึ้น มีโชค มีลาภ 053121058 ฮัลโหล โอ้ เจริญพร เออแหละ แม่นเนาะ เปิ้นว่าจะอ่านกันเนาะ มันคือได้จังหวะอะเนาะ เนาะ ใจฮ้อนเนาะ คนไทยนี่ใจฮ้อน เนาะ แม่นเนาะ โอ้ หันใจกะ โอ้ หันใจกะ โอ้ ครับ เจริญพรเนอะ ปัญหาเนอะ ฮัลโหล ฮะ ถ้าวันตาหลวงนะ เพราะว่าตี้เฮาจะสุมา วันตานี่คือสุมาลูก มันมีเจติยัง สัพพัง สัพพฐาเนสุ ปติฏฐิตา มีหั้นหมดอะ ไปแจ๋ง อันตี้เขาบ่นิยมกั๋น เพราะว่าอะหยังก็ พัทธสีมายัง สัพพะเมโตสัง ขะมะถะเมภันเต มันอยู่ในวัดหมดอะ พัทธสีมาก็ดีกา เจดีย์ก็ดีกา อย่านะ เอา โอ้โห ทำดีกะ ทำดีกะ ทำดี วันตานี่คือขอโทษลูก ขอโทษ สมมาตุ๊เจ้า วันตาน้อยนะ ดีแล้วแม่ออก ไหว้เต๊อะ มัน ตี้ เขาไปถามมาแล้ว เปิ้นจึงถูกหมดอะ เอาไหว้คนเดียวอย่างมันก็ได้จ้ะ เอ้า บ่มีปัญหา เอาอยู่สลับปีเท่ากัน โอ้ ม่วนจ้ะ แหละ โอ้ ดีจ้ะ ใคร ใคร อ๋อ ขอบคุณ อู้ม่วน ดีอะ อู้ม่วน ตุ๊เจ้าบ่าเดี๋ยวนะ บ่าถ้ากั๋วสวกละ มีบางต๋นยังเอาอยู่ มัน ตุ๊เจ้าแก่ละ เปิ้นว่า จะไปโขด เฮาสอนเปิ้นโลภ โลภะ โทสะ โมหะ สอนเปิ้นแล้วตั๋วขี้โขดไปได้ยังไง ไปได้ยังไง โอ้ สบายดี แม่ออก มันมีคนสืบชะตาตุ๊ลุงนะ เจ้า อยู่กับบ้านนะ วันศีลวันธรรม นุ่งขาวห่มขาวเนี่ย ลูกหลานจะได้เคารพนับถือจนนักอะ บอกว่าศีลหน้าแรง ศีลจังภาษา ปฏิบัติธรรมเถอะ อายุนักนะ ไปไหนบ่ได้แล้วหรอก แต่ก่อนไปละ ห้วยบ้านห้วยเมือง ยังเนี่ยพ่อ บุญรักษาเนอะ เจริญ บ่ายเถอะ ว่าเถอะ บ่ผิดหยังกั๋น บ่าเดี๋ยวนี้ 7 โมงปลายแล้วเด้อ กันเดี๋ยวตุ๊ลุงจะปั่นปอนแล้วเนอะ ฮัลโหล ครับ เอาไปถวายให้ตุ๊เจ้า ว่าของเป๋นลูกของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนอะ แล้วก็ให้เปิ้นมัดมือเหีย เอาถวายให้แก้วเจ้าสามดวง แล้วก็เอาตัดผมนั้น เปิ้นว่าครบเดือนจะหาเปิ้นตัดอะฮะ ขูดผม อย่างใดก็เนี่ย เขาอันใดที่มันจะม่วนใจเขา เขาก็เนี่ย แล้วเตื้อได้เป๋นหูกี่เดือน เขาก็เอามาตัดผมที่วัดก็มี เอา มันเป๋นจะได ให้มันตัดเลี้ยงง่ายเนาะ เกิดวันเสาร์กะวันหยัง ละอ่อนเกิดใหม่ ส่วนมากตี้ตุ๊ลุงจั่งมัดมือนี่นะ ละอ่อนเกิดวันเสาร์ วันเสาร์มันแฮง ถ้าเป๋นลูกคนเก๊าซ้ำ ซ้ำแฮง โอ้ คนจีนนี่ถือขนาด ว่าละอ่อน ฮะ บ่ไปเป๋นหยัง เปิ้นเอามาปู๋จา เปิ้นเอามาปู๋จาความดีของเฮาโลด ไปเป๋นบาปเป๋นกรรมหยัง โอ้ บ่กั๋ว บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยัง เอาก๋ายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมังเนี่ยกะ ต้องว่ากั๋นมานะกะ อย่าเป๋นโต้ษเป๋นกรรมหยังเน่อ เหีย นี่สิ เจริญพร บ่าถ้ากั๋วเป๋นบาปเป๋นกรรมหยังเน่อ ตุ๊ลุง บ่าใดจะได้ปั่นปอนอะ ฮัลโหล ยกมือไหว้เน่อ ตุ๊ลุงจะปั่นปอนละ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโร โค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง